Sorgiyo Gopinath Mili ké poriyal lopé ekkalin sahajjo hisape 5 lakh biyé émna DFO jonai dung. Hey guys, silo anu video takam réngam kumrík seru ngo kumdung, nolu appíng aidu pai, ngo sin aidung. So guys, ila finally ngok YouTube channel dé ngok 22,000 ki kabong, noluk appíngké ayanamké. Okay, thank you so much, lékoda nolum takam réngam népé ngok YouTube family lopé, nolu sokkuddíko ayanam légapé, nolu ayamamílo hoito ngok channel dé silo 22,000 kipa mangai. 22,000 kompé agbarhi agbarhi 1 lakh lo pípayé. Ngo sin kosto payé, nolu sin aya payé, odopé ngo agoloi gílayé. Sé majodo nolum doying ako lubi pala aipé mépodung. Nolum mélo konno ngo video ém bikkoi bong. Je sumnyo donam tani dokpé sorkare sahajjo bidune bimane, ngom comment korila déko tani tala dungai. So guys, finally noluk comment dok uttor ngo reply bipé émna silo sé video modung. Okkom bulo sumnyo donam sorgiyo Gopinath Mili ké poriyal lopé kalin sahajjo hisabe 5 lakh ko biyé émna DFO jonai dung. Kaziranga bon surokkhito bibhag lokké, odokké bík aodém sakoriko biyé émna sin bulu jonai dung, sakori dé mane directly bilama émdak, bí ajjouko katil dupayé émdung. So, mépopénam doying, sémpé je bulum ajjouko, royam popé turra dopé je sorkar ba DFO ajjouko help dung odok légapé ngo, Golaghat TMPK, TMMK aru MMK takam réngam népé, takam songothon kídípé ngo Devo bhai vlog tokké asinang saglík dung, noluk jurké, noluk kostonam pholot aji mukh khulise silo bon bikhoya he hok, ba sorkaror pharor porai hok, je 5 lakh ko bím ekkalin sahajjo odokké bík ui pu minam légapé sim biyé, odokké lédípé sim poisa biyé émna tatpadung, odokké sé bík ao atér, bíkké jot neki, konako operation émna medicalot asile, bík atér ao dé bíkké alag dé steel pipe ém lígla létungai. So, mépodung agom dé je, bík ukum éra ajjouko solila atérpé 5 lakh toka sahajjo édém bibgela. Édé akodém je bole Kaziranga bon surokkhito jega bo, bím hoito chowkidar post holeo kiba eta post dibo je, bím je bipé émna togésudung odok légapé ngo dhonyobad Kaziranga DFO démpak, odokké lékoda ludung, TMPK dé mamílo hoito édé agom kídé success pamai, édé songothon kídé dula édémpé, ager tadung kídé success dak. Songothon dé otike joruri ngolum, songothon dé dakdím kadím sumai émmílo hoito aji bon bikhoya hok ba sorkare hok, 5 lakh toka sahajjo bipé émna silo lupa mangai, songothon dé nera nepera prochestat aji 5 lakh toka bím biyé émdung, odokké bík akodém sin sakori ako biyé émdung. So, aipé mépopénam doyingé, odokké guys, sumnyo dé tani sima dém ané kekon olo to dotakké attungko apuram dongap lato émna yumé do 3 ta bojat malgéda ako émdak, odokké forest ém tungkato. Ako body dém bomgé kula Kaziranga bo postmortem igela, ukum to bigé kula yudak yumé do, longko do mane, ané ém bangkola sumnyo kídé ako tani dok body dém malgédungku émdak. So, aipé pésopénam doyingé, yunam tani dém malgédungku émdak. Édémpila ngo Selek dolung takam népé ngo Devo bhai vlog tokké eta onurodh. Saporial sok aika dumílo ajjouko sotorko la dutok, odokké dolung símar sin sotorko la dutok, karon, bíkké épamané bostu, yumé yumé do কেইটা নদী পাৰ হৈ আহিব এইটো গেৰাণ্টি নাই। Jodi gídumílo nolu অতি সোনকালে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টক phone gela jonai tok je ngolum এনেকুৱা এটা অভদ্ৰামি কৰিছে, আপোনালোকে অতি সোনকালে কেলকুলেট কৰা ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, bím বাঘ dém পিঞ্জৰাবদ্ধ হৈ কাজিৰঙালৈ নিবৰ বাবে অনুৰোধ জনাব লাগে। Odokké jodi mani mamílo বেলেগ ব্যৱস্থা এটা ৰাইজ হিচাপে ল'ব লাগে। Odokké sé forest এইটো কথা দিছে émna ngom songothon, MMK sobhapoti Moneswar Kutum dangoriya bí ngom lubikang, ngo bík clip ajjouko líkbipé, ngo ajjouko record tagai. Odokké sé calculate ব্যৱস্থাটো আজিৰ পৰাই বোলে আৰম্ভ কৰিছে émna tatpadung. Karon ané ém kongkong gela tani body do malgédungku hoito silo sorgiyo Gopinath Mili mé doto. Yampo beleg akodém dopoma émna agomé kamang. Édémpila appíng sotorko pénamé. আৰু চৰকাৰক এইটোৱে দাবী জনাইছোঁ যে sumnyo sitém হওক, জীৱ-জন্তুৰ যিটো সুৰক্ষা দিয়ে, tani akoné সিমান সুৰক্ষা কিয় দিব নোৱাৰে? সেইটো এটা মোৰ প্ৰশ্ন। গতিকে ngo médung যে জীৱ-জন্তুক যিমান সুৰক্ষা দিছে তাতকৈ দুগুণ মানে ngolu tani kídém মানে bipé lagido, কাৰণ মানুহে শ্ৰেষ্ঠ, মানুহ নহ'লেতো পৃথিৱীত একোৱে নহয়। Appíng kamot tanié idak. Karon sumnyo sitém kídém jitu forest guard bilak gari by gari police gíla jitu rakhila dudang, মানুহ এটা কিয় তেনেকৈ rakhila mané, এইটো এটা প্ৰশ্ন আহিছে চৰকাৰ। So guys, video besi mogé mabong, karon odo bikhoye modung émna কিছুমানে কৈ থাকে বা ngo YouTuber hisape help dune help mane কিছুমানে এইটোও কৰিছে। So, nolu poisa tatka émna aru ngo sin YouTuber hisape help kapé gíyé. Odokké sé mane kapé hulosthul dém ajjou komi pomoto émna gímang, odokké nolum longko lukai bong, sokai sokai ké help né kídí gígé gígéla sin help ladak. Odokké jodi osubidha dém bulo ngom contact moyépé, ngok number nom nolu attoka, 9101076432 ngok number, odo call mílo ngom payé, odokké sokai bilí dém bilang ngo directly nolum rajohuwa kori pela poisa ém somjai kapé gípé, odokké ngok phalor pora jiadik pakdakji ngo sin bipé chesta yé. Odokké guys, sé ajjouko nolum information binam légangé pé silo video motakai. Oti sonkale 5 lakh ko sé DFO, Kaziranga DFO bipé émna togésudung, odokké bík aodém sakori ako biyé émna sin togésudung, édémpila aipé mépodung, odokké sé éra dém, sumnyo donam éra dém sin takam Selek dolung sin bidumka édém suyé émna agom tatpadung. So guys, odokké sé video ém besi arai mogé mabong, édé agom pina okodém nolum kinmonam légang silo video moka, silo video kapé katon, aipé katon like, channel jodi anu mílo subscribe lang logote ruyi ko duné bell icon press lang norupa ampin relative video guys nolu upload dana pada. Odokké guys, next video pé nolum ríksukunam samisri kam.